K'aleen taq chawunchelaal, re' nub'ihnaal hin Imelda Floridal Macaal Quej, ru'um noq wilik chi nuwach yu'naak ruq'orariik k'isinoq ruwii' aha' wilik nuso' reh najtir cho q'iij reh tinamit Tamahun. Re' nupo't wilik ixib' ruwii', ru'um noq aha' wilik i saq ruk'uhtaleej aha' wilik ruholwachiil i ruk'achariik i ixoq. Eh re' kaq ruk'uhtaaj aha' wilik i qakik'eel, eh aha' wilik taqe ju'jun chi ch'ikooj wilikeeb' chipaam, re' taqe wii' chi qajunsuut. Re' nuwuuh ruk'uhtaleej aha' wilik qakik'eel, aha' wilik ru'eq chipaam, re're' aha' wilik kib'otz'aal ha' yuuq' nb'ehik qakik'eel. Je' wo' hoq chipaam nuwuuh wilik rikajtz'uhk reh qatinamiit Paxiil. Re' po't nuk'am pan nuq'ab' ru'um noq najtir cho q'iij noq wilik k'uxik, re' taqe qamaam qati't nkikoj chi ka'taal kipo't reh chi ma' ne ta nkik'areej i k'uxik. Re' taqe numat q'ab', re're' aha' wilik raaj ruk'uhtaam ruqakowiil hoj ixoq eh ju'jun chi tinamit wilik chinaah ak'al. Re' taqe nuwuuh raaj wo' ruk'uhtaam aha' wilik ruholwachiil ixoq eh aha' wilik nka'n chi qaxilak ayu' Tamahun. Re' qaq'orb'al Poqon ma' k'isiin ta rajwaal wach ru'um noq pan paat ntohq'ik chaloq aha' wilik ruk'uhtjiik eh ruq'orob'jiik qajalak'uun pan Poqon. Aha' wilik nk'ularik yu'naak re' chi re' taqe tuutb'ees ajaab'ees nkik'uhtaaj keh kijalak'uun q'orik pan kaxlan q'orik, ru'um noq ma' je' ta naq re', je' wo' hoj pan taq tijinb'al iib' ajwaal wach chi ne kikojariik taqe aj cholineel aha' wilik kichol wo' q'orik pan qaq'orb'al Poqon. Ru'um noq wilik taqe aj k'uhtaneel kiib' wach kiq'orb'al nkixilakeej qaq'orb'al Poqon ruuk' i kaxlan q'orik. Tinyuq'eej taq chawunchelaal reh chi ne ta naq nqamol qiib' eh ne nquksaj aha' wilik rukojariik qaso' eh je' wo' hoj qaq'orb'al Poqon.